ཡ། ཡང་ཅི་འདུག་ག་ཡང་ཤོད་ཅིང་སྤེ་ར་རིག། སུ་རམ་ཇུ་སྤེ་ག་ལེ་ཤོད་ལང་ཅི་འདུག་ག་ལེ། ལམ་པོ་སླེབས་ཏེ་ད་པིག་ཉི་ཐད་པོ་རེ་ར་ག་ཟུག་ཤིག་དག་ད་སླེབས་ཅ་ཞིག་མགྱོགས་པ་རེ་ཡིན་ནོག་གོ་རེ་སླེབས་ཟིན་ནོག། མ་ལ་ང་ཅག་ལམ་མེ་ཀ་ལ་སོ་མ་ལ་མགྱོགས་པ་སེ་ལེ་ཡིན་ནང་མ་ལ་ཐད་པོ་སོང་ལེ། གཞན་ཚང་མ་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་ ང་ཅག་ཏུ་འོ་ན་ཏུ་རུ་ས་ཀ་ལེ་ཁྱེད་ཅག་ཟེར། ཡ་དེ་རིང་འདི་ཀ་མ་ན་ཡིན་ནང་ད་ས་པིག་ང་ཅག་ལ་མ་ལ་པ་ར་ཤན་ཕི་ཡ་ཡོང་སེམས་ལེ། ར་ཤན་པོ་ཁང་ཡོང་ཡ་ལེ། ད་ནམ་པོ་འཁོར་དགོས་ན། མོ་ཀག་སྤོ་འདུག་ད་ཡིན་ནང་ལམ་པོ་ལ་ན་ད་ང་ཅག་མ་སྐྱིད་པོ་ཆགས་ལེ། ཡ་ཡ་ད་ཁྲི་ཀ་དར་གཉིས་ཀ་མོལ་ཆེ་ལ། ཐོ་རས་ད་ལྟ་ཡིན་ན་ལྟ་ཚུགས་པ་མ་ན་དྲི་མིན་ལ་ཀ་ནེག་བཅོ་ཡེད་ཟེར་དུག་པ་ཡ་ལེ་ཟེར་ཆེ་ལ་དང་། ད་མོལ་ཆེ་ལ་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་པ་ཡ་ལག་ལེན་པའི་ཀ་སླེབས་ཆེ་ནི་མིན་འདུག། ནམ་ནམ་ན་རྒྱལ་པོའི་ཆོ་བ་མི་ཡེ་མི་ཤེས་ཟེར་འོ་ན་ཁེག་དང་ན་ང་དང་ཁོང་ལ་དི་ག་ལ་ཆོ་གང་ཚ་ག་ལ་ཆོ་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་ཆ་རོག་དེ་ནས་ དེ་འོ་ཆ་བ་ལམ་འགྲིག་སྒྲུབ་ཆ་ནི་མིན་འདུག། ད་ངང་ཞུ་ཁྱུ་ཆེ་མི་ལག་ཡ་ལེ་དང་ཁྲི་ཀ་ད་ཡབ་ཆ་རུ་དགོས་ཀྱི་ན་ལམ་ཕེ་ཆེ་ཐུག་དེ་ནས་མ་སྟོན་ཚག་པ་ཐོ་རེ། ཅི་ཟིན་ད་ཡིན་ན་ལ་དེ་མཇུག་ཚག་པ་ད་མ་ན་པ་ཀ་སྒྲིབ་ཉོ་སླེབས་ཡོད་པ་ཡིན་ཟེར་ཚོགས་ཡ་ལེ། དེ་མོལ་ཆེ་ལ་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་མ་ན་ལག་ལེན་ནས་སླེབས་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་རིག་ཚོ་རིག་ཚོ་རག་པ། ནམ་ཟླ་ཡུག་སོང་པ་ད་ལོ་ཡར་ལང་ཆར་ཕེག་དང་ལམ་བཅོ་ལ་ཀག་སྤོ་སོང་། དེ་ནས་ ཨབ་རེལ་ཡང་ལ་བེ་ཙ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁ་ཏང་བོས་པ་ཙ་ན་ཌིས་ཊབ་སོང་། ཏེ་མེ་དང་དེ་ཀུན་འགྲུ་བིང་ལ་སླེབས་ཆ་ཅེ་འོམ་ཡོད་པིན་ཡ་ལེ། ཡ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ནམ་ཐུགས་ཁམས་བཟང་། हाँ जी, हाँ जी। पानी पिए, पानी गरम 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 पानी पिएगा पहले, फिर गरम गरम दवाई खाएगा। འོ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡ་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད། དེའུ་འགྲུ་བིང་ན་ཐུར་ལ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཀི་སི་དོ་ན་གྱེན་ན་པི་ཤི་དོ་ན་གྱེན་ན་ཧ་ཡུ་མང་པ་དོ་ཟེར་ཆེ་ག་དེ་ག་དག་ས་ཡི་གེ་ཏུ་རུ་ས་ཁྱོང་སེ། ཏེ་ནེ་ག་ཅི་ཟོ་ད་ཡང་ང་ཅི་འགྲུ་བིང་ཡིན་སི་ཕེས་ཊི་ཝལ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་ཡ་ཕེས་ཊི་ཝལ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཅ་ཏེ་ནེ་ག་ལམ་མེད་ཚེ་ཡུལ་ལ་ལྟ་བོ་ག་ལེ་འགྲུལ་ཕ་སོང་ན་དོ་ཕེས་ཊི་ཝལ་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ང་ཅ་དང་ཡབ་ཅ་ཀ་ལེ་རུལ་ཆ་སྤུ་ན་དེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ལམ་པོ་སླེབས་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཅི་ཕེས་ཊི་ཝལ་པོ་སི་གོ་ཞིག་ཡོང་ཆ་མི་ནུག་སམ་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་ནེ་ཕེས་ཊི་ཝལ་དེ་ཡ་ཀ་ལེ་སྟ་ཀ་ལེ། ཏེ་ན་དཱལ་ནང་འབྲས་ནང་ཙོང་ནང་ཚོད་མ་ནང་ཨ་ལུ་ནང་མར་ནག་ནང་ད་ཅི་ག་ལེ་རུག་ས་མར་ནང་ཁ་ར་ནང་ཡ་ཅ་པ་ཏི་འདུག་ཚ་འདུག་ཏེ་ཚང་མ་ག་ལམ་གེ་ག་ཕ་ལམ་བི་གེན་པ་ ཕངས་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཟོ་ཅིག་མེ་ནེ་ཉན་ཏོང་པོ་གཟིགས་འབུལ་ལ་མེ་ཕུལ་ཏེ་ཚོགས་པ་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ། भारत माता की जय हो।